Wiltata yaqhampi jiwayasaskayäta, ukaru katjapxta. Nayax janiw creeñ puerkayäti. Janiw creeñjamäkänti. Nayaxa amuyataxa janiw mä chhichhillanksa jiwayirjamäkänti. Pasxänwa mä urunaka, jupax thaqhiriw jutitu. Jupaxa nayaruxa cuentituwa kunjämtixa jaqirux jiwaykatän ukwa, nayaruw explicitux. Ukatwa carcelar mantantatäna. Kunartixa calculapxta ukkhaxa. Janitix jupaxa pena de muerte katuqkaspänxa. Janira 60 mar phuqha ukkhax ch'amänwa mistuñtakixa. Paskaspän ukkha. Aunque carcelats mistunkaspän ukkhaxa. Khitisa juparux mä trabajo churaspänxa. Jupax q'al renuncianwa, ratukiwa mistuñ munänxa, ukatxa vengasiñ munarkinxa. Ukat convertisway como convicto ejemplar ukaru. Ukat nayax amtasaktwa uka jilatxa. Nayax parltwa teléfonota. Ukaxa iglesia Bucheon ukankasiwa. Nayax jawsta uka pastor de la iglesia ukaruwa. ¿Kunjamaskisa uka jilaxa? istwa. Aka jilasti. Mä estacionamiento uk cuidaski. Alwaxa jutiwa iglesiaru. Marpachaw jupaxa dedicasi iglesiaru. Waljanakiwa kusisitapxaraki, chikataxa apartaswayxarakiwa. Nirakiwa. Chikataxa oponesipxarakiwa iglesiarusa. Pero aka jilasti mä kullakampiwa casaraswayxaraki. Uka pastor Uk Chañun ukasti mä orfanatorionwa uka Pusan markanxa. Tatapaxa anciano de ocho once ukawa. Kunastixa aka kullakaxa orfanatorionktan ukaxa mä huérfananwa uka lugaranxa. Pastor Uchunnu ukasti. Walja huérfanakawa salvación katuqawapxi. Ukasti casarasxakitanawa. Uka waljaqinakawa casaraswayxi, ukatwa uka jaqisa casaraswayxarakiwa. Waljaqinakawa carcelanxa salvación katuqawapxarakitana, ukatwa kusisitapxarakitwa. Chikatanakasti apartaswayxarakiwa iglesiatsa. Aka jilasti evangeliotakikiwa jakxi. Walja tiemponakaw pasawayxatana. Janiw maynisa aka jaqhamaxa wali unis utjkänti. Chiqapinixa. Khitisa apartasiñ munaspanxa iglesiatxa. Iglesiax naya mal bonito. Iglesiax naya sayt'axa. Satanasas janiw ukham lurkiti. Kunaspasay, kawkispasay razonaxa. Satanasaxa trabajiwa jiwasan chuymanakataxa apartasiñataki. Kunatix salvación katuqawayki, chuymanakapax wali kusisitanwa. Wali yuspagarakinx Diosarusa. Pero mayski kusisitanxa, jaqinakaxa apartaswayxapxiwa iglesiata. Abraham, Lot ukan ukwa jichhüruxa liyt'awayraktanxa. Abraham ukaxa tierra de Canaán ukaruw mantantawayxaraki, uka uraqiruw mantantawayxi. Walja iwijaninawa, ukat jupanakax nuwasipxarakiwa, ukat mä problemax sartawayxiwa, Abrahampi, Lotimpi ukasti jaljtawayxapxarakiwa. Lot ukasti. Mä ciudad Sodoma y Gomorra uka destruitañapanwa, pero Lot ukasti wali kusxamanwa, kuñas nayranakapax wali kusanwa. Wali codiciarakinwa, material ukanakax wali codicianinwa. Walja pastunakaw utjänxa, suma umanakaw utjañapanxa, Lot ukarusti wali uka lugarax wal kusitu. Pero ¿kamsisa Bibliaxa? Sodoma y Gomorrasti wali janiw alcanzasusixa. Pasawayxi mä tiempo ukhaxasti, uka ciudad de Sodoma ukasti wali tragediampiwa jikiswayi. Uka enemigonakasti dominawayarakiwa Sodoma y Gomorra uksa. Aunque Lot ukasti wali empeñampisa q'al aparawayxapxi. Uka guerransti q'al tropampiwa, pantiwa, ukatwa Abrahanarus, Abrahanaxa taqikunwa rescatawayxarakiwa. Nayax wal padecewayta aka dificultadnakxa. Piensaraktan ukax kutt'aniwayxaspanwa Abrahanampi. Kunawsti rescatawayki ukarusa. Rey de Sodoma ukasti. Yuspagaranwa Abraham jaqiruxa. Pero Melquisedec, rey de Salem ukasa bendicirakiwa Abrahanarus. Lot ukawa allaway gracia, pero janiw kawjarxi kikin ukaxa. Wiltatwa kutt'awaraki Sodoma y Gomorraru. Jiwasax uñjtanwa kunjamtitax destruitak ukaxa. Sodoma y Gomorras q'ala destruitanwa. Aunque Lot ukasti sobrevivirakiwa ukurux. Loten warmipasti estatua de sal ukarakiwa. Ukatxa wawanakapasti Moab, Amón ukanakiw convertisiwayxaparaki. Ukat jiwasasti, kunasatix liyiktana aka Biblia ukaxa. Tierra de Israel, uka uraqinxa utjänwa manq'atña jiwaña. Elimelec ukasti, Mahlón, Quelionampiwa sarawayxapxänxa. Jupanakaxa Moab markaruwa sarawayxapxi. Kunasatixa sarapki ukaxa, kunjamsa jupanakax jakapxänxa. Elimelec jiwxiwa, Mahlonasti jiwxarakiwa, Quelionas jiwxarakiwa. Kimsa chachawa jiwarawayxapxi. Elimelec, Noemí ukakiwa quedasawayxi. Noemí ukax wiltatwa kutt'aniraki Belén markaru. Uka maldición kunjamas uk bendicionar kutt'awayxarakiwa. Taqpachaniwa. Mä periodo wal jach'aw janiw mayasipkiti. Mä tiempotxa wali juntatakinwa. Kunasatixa Sodomaxa, jupanakasti waljanakawa iglesianakansa utjarakiwa. A vecesnakax chukaraktanwa, ya jilanakampisa. Janirakiw gustkistuta aka sermonaxa, maya aka problema, ukanakas utjarakiwa. Pero jupanakasti, kunasatix jiwasaw uñjtanaki iglesia, iglesianakat sarawayxapxarakiwa. Aka Moab jaqinakasti, Moab, Amón ukanakasti, Lot ukasti, wawanakanarakïnwa. Noemí ukasti, kunasatix chachapampi, jupanakasti quedasawayxapxi mä yuxch'apampiw kutt'anwayxi aka Belén markaruwa. Jiwasax uñjtanwa kunjamti jupanakaxa katuqapkixa bendicionxa. Jiwasan misionasasti, walja tiempow pasawayxaraki. Nayaxa wali awkïxaraktwa. Aka tiempopaski ukax wal jaqinakawa salvación katuqawapxaraki. Conmovedorarakïnwa, ukat wal yuspagararaktänwa. Pero ukasti, jupanakaxa, Elimelec sarawayxaraki, Lot ukas sarawayxarakiwa. Wal jaqinakanwa sarawayapkän, ukanakax maldicionaw katuqawayxapxaraki. Jilanakasti, jichhakamaxa. Ukhamarakiw pasawayxaraki, diabloxa ukanakrak luraskaraki. Jiwasax jakkasinxa. Aka jaqix wali faltanaka utji, ukax chiqapiniskarakiwa. Pero reunionasti. Aka reunionxa janiw mä jaqitkin, sino que Diosan palabrapampiwa. Diosan palabrapatwa luratawa. Janiwa jiwasax dependkänti mä pastoratxa ni mä achichatsa. Akanxa Diosan palabrapawa. Akan utjiwa evangelio ukawa chiqaxa. Pero akanxa, aka vida de creencia ukansti. Aunque dificultad utjaraki, Satanasasti sapa kutiwa. Satanasawa trabaji jiwasaru jalaqtayañataki. Apóstol Pablox sarakiwa. Waljaninakawa, qalltat pachaxa waljanïnwa, pero taqiniwa sarwaxapx siwa. Nayax janiw jupanakaru criticawayktsiwa. Aunque palabraxa facilawa. Uka apóstol Juanchi pasti ukhamawa expresasiraki. Chiqawa. Maya paya ausentesipxarakiwa. Kawkïris importantexa. Kunatsa jiwasax jaktanxa. Kuna relacionas utjixa Diosampixa. Diosaxa jiwasaru salvawayistuwa. Taqikunawa. Jiwasanxa q'alwa jiwasata respondeskaraki. Janiw jiwasaxa palabrataki expresawayknati. Janiw pastoraxa sobresalientekisa, ni inteligentekisa. Pero aka iglesiaw jakaski, Diosaw akankaski, trabajaski. Jiwasaxa chiqpachawnaxa jisk'a iglesiakiw utjänxa. 1976 ukhaxa nayax sarantawaytwa Daegu markaru. Ukanwa qallantawapxta, escuela misionerampiw qallantawaytxa. Nayax Kimchon markanxa, uka maranakaxa, Universidad de Chunnan ukansti, uka internado, carrera de enfermería ukanakanxa, ukan salvación katuqawapxaraki. Nayax mä tiempowa estudio bíblico sararaktxa, uka internanxa, mä señoritaw ukan utjänxa. Mä ancianon phuchapänwa, ukatwa mä campaña lurawaytänxa iglesia presbiteriana ukax. Salvación katuqawapxarakiwa, taqpach iglesiawa wali volcaswayxaraki. Ukhasti, nayax sarayätwa iglesia públicanakaruwa. Iglesia de Congo, Pogon, iglesia Chinchón, Metodista, iglesia Sanchon Ley, iglesia Sunjoy. Iglesia Sanchon, walja tiempo pasawaxaraki. Waynanakasti convertisawaxarakiwa, ancianonakaruwa purisawayxapxaraki. Chinchón markansti kunawsatix cantata navideña sarkta ukaxa participapxiwa. Matrimonionakasutaraki, wali kusänwa. Tiempox pasawayxarakiwa. Jaqinakasti cambiawayrakiwa. Wali importantiwa, kawksa direccionampisa sarantawaytanxa, kunasti cambiaktan ukaxa. Lot ukasti codicia material ukakïnwa. Jupaxa iwij awatiñ munänxa, walja uma utjänxa, ukharuwa jupaxa yasta sarantawapxa. Kunastix q'al perdewayxarak jupaxa. Aunque wali complicadowa. Aka tierra prometida, Diosan prometidapawa. Jupaxa manq'añapänwa, ukharak. Pero jupax walja codicianïnwa. Jupax walja iwijanakaruraki manq'ayañ munarakïnxa. Sodoma y Gomorra ukawa tierra malditänxa. Lot ukasti taqi kunwa perdewayxaraki aka guerranxa. Uka columna de sal ukarakiwa tukuswayxaraki. Taqpacha wawanakapasti, warmipas jiwxaraki, ukat wawan descendientekapasti, yaqha thakhiruwa dirigisiwayxaraki. Kunasti jiwasax uñjtanxa libro de Lot ukxa. Jueces ukaw ukankax Elimelec ukasa, Malón y Quelión ukasti, warminakapampi. Moab markarurakiw sarawayxapxänxa Noemí ukampisa. Taqiniwa fracasawayxapxaraki, Elimelec jiwawayxi. Khitinakas jiwxarakixa, Malón ukas jiwxarakiwa, Quelión ukas jiwxarakiwa. Pusinpachawa Moab markaruxa sarantawayxapxi. Moab ukanxa jakiwa descendiente de Moisés ukanakaw jakapxa. Lot ukawa, ukan descendiente. Kimsanaki Malón, Quelión, Elimelec ukanakiwa. Kimsa viuda warmikiwa quedarsiwayxaraki. Kunawsatixa Noemí ukax kutt'anwayxarakiwa, Moab markatxa Belén markaruwa kutt'anwayxi. Ukawa estudiaxa. Pä nueraw utji, mayaxa Orfa, maynisti Rut ukarakiwa. Panpachaniruwa sarakixa, nayaxa wali awilaxtwa, siw. Janiraki wawanïpis purirkiristi. Aunque wawanïkiristi jumanakasti suyapxasmati, sarxapxam. Casarasxapxam, siw. Orfasti sarawayxiwa. Rut ukasti arkxiwa, Noemí warmiruw arkxaraki. Jikisipxiwa Booz ukampi. Ukampiwa casarasipxaraki. Booz ukasti Isaí wawanakarakiwa, Isaí ukaxa David ukarakiw utjaraki, ukhamawa reino benditoru kutt'awayxaraki. Noemí ukan nueranakapaxa, no sé, kunay pasawayxchi Orfaruxa. Noemí, kunawsatixa kutt'anwayxi wiltatxa. Jupanakaxa wali bendición wakituqawayxapxi. Bibliaxa jiwasar qhana parlt'askistu. Espiganakwa Rut ukaxa Booz ukampiw jikisaraki. Jupampiwa casarasaraki, wawanïpxiw ukatxa. Ukhamawa Diosana obrapaxa continuawiwa, aka Jesucristona descendenciapa. Jiwasaxa katuqtanwa perdón de pecado ukxa. Nayasti jakta ukhamxa. Nayax janiwa fielmente jaktix, walja faltanakaw utjitu, wali ukawa utjix chiqapnix. Janiwa aka evangelio nayaxa trabajti wali kusaktix, janiw kunan luwanïksa. Aka evangeliox wali kusawa. Nayax jaktwa aka evangeliompi, trabajaraktwa aka evangeliompi. Kunasatixa nayaxa yuqaxar khita Estados Unidos markar ukhaxa. Aunque janis jumar khitasiskatam rector de la universidad ukham, kunawsatix jumar rector de la universidad satam janiw jumax kasutati. Aunque janis sitkatamxa. Aunque senador satam jumax jan, jumax lurkamti, jumaxa predicam evangelio sawayta. Yuqaxa ukhamkamawa jakaskaraki. Evangeliotakiwa Coro Graciansa trabajaskaraki phuchhaxaxa. Kunasatix nanakaxa, phuchhaxaxa ni sobresalientekiti. Pero naya uñjta kunjämatixa Diosaxa yanapki cororuxa. Aka kunasatixa Coro Graciaxa, walja faltanakaw utjänxa. Mä cosawa wali importantepinixa. Kunawsatixa nanakax sarapxta mä Australiaruxa mä concierto luririxa. Mä conductorwa necesitawapxänxa, janiw khitis conduciñ puyirkänti. Ukatwa nanakaxa, mä conservatorio San Petersburgo ukampiwa, kunawsatixa mä conductor jupaxa apayanïnxa. Mä waynawa, wali kusa luränxa, ukat wali kusa sitänwa. Boris Abalyan uka mä conductorax utjarakïnxa. Uka conductora jutki ukhaxa, mä problema utji coronxa. Boris Abalyan ukax satanawa do. Corox satakiwa do. Uka profesorax siwa. Janiw do ukakiti. Janiw re, mi, sino que do istänwa. Ukatwa. Ukhapiniw yatiqapxta mä cosa. Do ukaxa ondaniwa. Uka sonidoxa do ukaw. Exacto, do. Janiw uka do ukakanti. Phuchhaxasti sitänwa nayaruxa. Nayaxa sanixa willtata tuqxayasiri. Taqiniwa tuqsayasipxtxa. Uka profesorasti tuqxapxituwa, jupawa yatichapxitu yaqha dona. Kunasatixa piano sarapkta ukaxa. Ciclo 442 ukampiwa regulapxitu. Kunasatixa 442 ukaxa. Uka sonidoxa básicoxa, ciclo 442 ukaxa. Aka Coro Graciasti. Kunawsatixa jupanakaxa entrenamiento katuqapxänxa. Jupanakaxa ist'añatakiwa entrenatänxa. Kawkir ciclonsa kantapxanaki ukawa. Kunasatixa mä do tonada perfecto kusarmanu. Kawkir coro kaspas aka mundonxa. Janiw mä coros utjkiti aka Coro Gracia kantirjamax. Aka Coro Graciasti sapüruwa practica. Nanakaxa wasüruxa tukuyapxtwa uka evento, ukat jutapxtwa, Incheon markaruw purinipxtxa. Chika arumachi, 1 de la mañanachi ukhawa purinipxtxa. Ukhatx purinipxtwa, purinta ukhaxa istwa, Incheon markanxa. Janira culto qalltkipan ukhaw practicapxänxa. Ukham practicasinxa, jupanakax puripxiwa. Aka músicaxa. Pusi, pusi. Maynixa ciclo pusi pusi ukharux, uka payaruxa, ukhamawa, jupanakax taqiniwa kantapxi. Janiw yaqha coronakax utjkit ukham chiqpachpin luririnak kantirinakax. Nayaxaru sum yati manqhakamax, pero jaqinakas uk ist'asinxa, wali asombrasipxaraki. Fácilakiwa chika chikakam lurañaxa. Aka vida de fe uka sarantañatakisti. Diosaxariwa, jaytkaspat ukhamakixa manifestaspawa. Aunque perdón de pecado, leyt'añas Biblia, chiqpachanxa. Mayniti jakaspaxa Biblian jampinxa. Jiwas, jiwastax wali jiraqinana. Jayrarakisnawa, mä pensamientompisa jalaqtaraksnaw jiwasax. Pero uka direccionar sarantapxi ukasapa. Mä criterioni kaspaxa. Kunasatixa, jiwasatixa, jani sum amuyasktan, jani sum amuyasipkiti. Jiwasax jani puyirktanti, Coro Graciamax entrenasktanti. Janirakiw sapürus estudio bíblico lurasktanti. Pero, kunasatixa mä puntokama apktanxa aka vida de fe ukxa. Maynixa vida de fe ukanxa apartaswaxarkispawa, Diosaxa guiarakiwa, jiwaxa siervo del evangelio ukas. Ukhamarakwani maynixa amayasiraki. Jani maynixa pienskarakiti, maynixa ukhamakpin jakaskixa. Aunque nayasa vida de fe uksa apasktxa. Jan ukhama lurkiñanti jiwasaxa. Akham wali exigentejamaxa. Mä espaciona lurtanxa, disfrutarakstanwa. Kunawsatixa maynixa aceptki akxa. Diosaxa, maynixa aka jalaqtawayarakiwa. Aunque pastorakaspasa ukas apartaswaxarakiwa. Janiwa facilakiwa apartasiñaxa iglesiatxa. Jumanakatixa, pastores, janirakis ministropkismatixa, qhanpachpinwa, Abraham, Diosaxa khithawayiwa, aka tierra de Moab malditawa. Abraham ukax qhanpachpinwa jupaxa amuyasitäna. Ukatwa, uka tierra prometidaruwa purintawayixa, pero Lot ukasti. Aka Diosan promesapatxa, jupax wali iwijax, walja umaniñapawa, walja pastoniñapawa. Jupax thaqhakïtanwa. Kawkharusa Lot uka jaqixa sarantawayixa. Uka uraqixa maldicionanwa. Walja iwijaniñ munanwa, wal wakaniñ munanxa. Uka uraqisti. Ukaxa maldición, destrucción katuqaway. Jupaxa janiw kunasa mankanti. Ukaruw mantantaway uka lugararuwa. Diosaxa, Diosax churawayatänawa, mä alerta. Ukanwa mä cautivoxa. Wakapa aparawayxi, iwijapsa aparawayxarakiwa. Lot ukaxa amtasiñapanwa, yanakax janiw walipni perdonapxitaya, kut'anipxäw sasiñapanwa. Janiw mayampsa lurxäti, janiw kuna problemas utjkañapäkänti. Pero jupasti, taqpach aparasiwayxänwa, wiltatwa jupaxa Sodoma Gomorraruw sarantawayixa. Nayra chuymanïkänwa, ukapachpararakiw kut'awayixa. Jiwasan nayranakasanxa. Mä pensamiento jansirki ukarakïnwa. Uka pensamientosti uka Nayax jiskt'awayt pastor Johnson ukaru. Kunjamaskisa uka jilaxa, hermano Yuka, kunjamaskisa. Aunque jupasti alwa jutiwa iglesiaru, también trabajaskarakiwa. Sapüruwa trabaji evangeliotaki. Ah, ukhamati. Carcelatxa perdón de pecado katuqawayki ukkhaxa wali kusisitänwa. Pastor Kinkisu ukasti, aunque jupasti carcelankarakïnwa. Kunasti salvación katuqawayki ukkhaxa wali cosa preciosanakwa lurantaway. Aunque ti ukham jaqinakanïtänwa. Kunas aka situacions utjixa apartasawaxapxarakiwa, sarawaxapxarakiwa. Janiw jan walinak parlawayxapxarakiwa, janiw chiqäkiti saw parlawapxaraki. Jupanakax q'ala fractawapxi, destruccionaruw sarantawapxkiwa. Janiw jupanakax yatipkarakit ukhamaw. Sodoma y Gomorra jaqinakaxa, janirakiw Lot ukakït, janirakiw Elimelec ukakïkis. Taqiniwa fracasawapxi. Jupanakatixa, jupanakatixa, kut'anipxaspan Belén markaruxa. Aunque kunas pasaspanxa, jupanakatakixa Diosar kut'anawapxasma, jupanakaxa bendición katuqapxarakispawa. Aunque jiwasax Diosar arkiristan, ukatwa carnero kut'awayxtanwa. Aka mundo jaqinakaruwa jaqit'asarakanxa. Pero jiwasasti, aka, ya walja kutwa pantjaswaraktanxa, ukax chiqapiniskarakiwa. Pero, khititixa jan esclavoki aka icharusti, Diosana guiatäki ukanakaruxa wali distintopinirakiwa. Jupanakaxa salvación katuqawapxarakiwa, jupanakaxa perdón de pecados katuqawapxarakcharaki. Pero aka mundonxa, ukatxa apartaswayxapxiwa aka iglesiatsa. Kuna sentidos utjix ukanakanxa. Mä teoriakiwa jupanakan utjiwayxi. Kawkïrisa wali importantexa, Abraham ukawa. Abraham ukaxa walja problemanirakïnwa. Jumatixa aka uraqina, aka uraqinwa nayaxa, mä nación, jach'a nación lurämax. Abraham ukax mä planonikïnwa. Kunatixa mä jach'a nacionanïnwa, ukat hombre de Dios, Diosan chachapäxänwa. Pero Lot ukasti, jupaxa walja cabranïñ munänxa, walja wakanïñ munänxa, kunawsatixa jupaxa ukhama sarantawayki, janirakiw amuyaswaykiti, pero jupaxa sarantawayänwa uksa destrucción markaru. Mayni janiw jakkaspati, aunque salvación katuqapkarakispati, negocionak lurapxarakispawa aka mundonxa, walja qullqi ganarakispawa, mä empresanakansa aka mundonxa. Nayaxa, janiw preferirkti jan trabajañapkati. Ni negocio, niw jan negocioñapañakiskti. Pero nayasti, aka chika chikanxa, kawkhankaskis Diosampi jan uksaxa jitimpis. Janiwa, jan walkiti jan gan qullqinitix. Diosa, aka qullqisti wali importante Diosatxa. Janitixa mari utjkiñ jupanakanxa. Aunque Satanasaw engañaspa, aka qullqiru negocionakaru sarantawayxapxani. Ukatwa, jaqinakatixa iglesiankapki ukaxa. Material ukanakar wali interesaniwa, janiw jan utjkarakitix. Kunasatixa qullqi gantan ukaxa, aunque qullqin ganañta utjiwa, pero Diosatixa qullqit sach'äki ukaxa, ukaxa janiw siervo de Dios, sino siervo de qullqinxaspiw. Siervo de Dios ukas yaqhamarakiwa, nayasti. Jisk'atpachu nayaxa jakawayta pobrekiwa. 11 maranikayät ukkhaxa walja, wali nayaxa wal munayätxa. Kunawsatixa salvación katuqaytu, qhispiyaswaykt ukkhaxa. Mä compañía unay uka utjänxa, Tobiol ukas utjarakiwnwa. Diosax mä gracia churawayapxitu. Uka año, anciano medio reconocida a nivel mundo sata uka uñt'atäna. Pero nanakasti, úlcera de Buruli ukasti. Mä usuw utjänxa q'alawa, uka mistuway. Uka walja kusa utjix. Anciano jañañchu ukxa sarapxtu ancianompiwa. Úlcera de Buruli uk tratawayxi uka ancianoxa. Mä campamento utjänxa Etiopía markanxa. Uka gobierno de Etiopiasti. Mä eventow utjän jupanakanxa, ukat jiwa nanakaruwa mayipxitu uka dirigi. Pastor Payunkun, estudiantenakamaru preparawapxaraktwa, taqirkun preparawapxtxa. Pero ukhaxa, gobierno de Etiopiasti, wali yusparawapxitu, wali suma tratura katuqawapxaraktxa. Pero ukasti, uka organización WH1 ukasti, uka mä usuwa, ukax pertenecewa aka enfermedades rara, uka caloranwa uka utji. Ukat jikisipxta ukham jaqinakampi. Pero uka medicamentos, uka ancianon medicamentos janiw reconocekätanti, pero uka mä medicam herbal ukampi ukhamjamaw usaspanxa. Wal jaqinakawa qullaswapxaraki uka medicamentoxa. Mä prueba luraña utjänxa. Janiwa uka prueba prepaintikix puripkän. Walikiwa mistuwayi. Pero jaqinakasti, uka WH1 ukasti, ukanakansti yanapapxituwa. Togo, Costa Marfil, Benín, ukanakansti. Ukham uraqinakanxa. Ukanwa prueba. Uka capital de Costa Marfil ukansti. Uka alcaldesti, Abiyán, uka alcaldad. Janini presentekäti, ukatwa jupax puriniwa Corea markaruxa, ukatxa salvacionsi katuqawarakiw. Ukatwa nanakax parlapxta ukata. Taqpach Costa Marfil ukana gobiernonakaruw juntantapxta. Ukatwa Suxtapxsiwa pasi ukhawa prueba qalltapxta. Nayax predicawaytu evangelio. Kunastix salvación katuqawayki ukhaxa. Jupawa responsablexa uka cargotas wali altuta. Nayax wal sutjasta, suxtapxsikiwa katuqaway. Jupanakasti wal sutjaswapxaraki. Kunjamarak aka medicamentos utjaspati. Uka efectox wali kusapiniwa. Jichhürunakasti janirki prueba utjiti, úlcera Buruli ukansa. Kawkirisa ususpanxa, janiw venenonaykiti. Uka mara tukuyki ukhaxa, ukhax pasawayiwa mä. Nanakax katuqawapxtwa. Wali kusitänwa uka alcalde de Abiyán ukax, kunasati naya sarkta ukhaxa. Nayarux churitu mä ese presente, esepa nayataki warmixampitaki. Mä foto apstasipxta uk ist'aptasinxa. Wali kusapinïnwa. Kunasatixa phuqaskan ukhaxa, ancianon Juancho ukax, jupaxa mä millonariospawa kikuritxa. Jichhakamaxa wali kusaw, maravilloso. Kunti lurapxta ukaxa Diosawa yanapapxitu. Kunasatix janiw qullqinïpkta ukhaxa, uñjapxtwa qullqi, kunasatixa walja qullqinïpkänta, kunjamsa jiwasaxa administrañasaxa, wali necesitänwa uk yatiqañatakixa. Diosawa nayaru yatichawayitu qullqitsa. Kunasatixa jan manq'atäkayät ukhaxa, janiw qullqis utjkänti, janiw mä maneras utjkarakïnti. Diosaxa yatichituwa, Diosaru apoyasintakiki. Jichhakamawa carencianïtwa, walja faltanakanïtwa. Diosawa akachikachikankasïnwa trabajopaxa. Jesucristoxa janiwa salvacionaki apayanipkituti. Salvacionaxa wali importantewa, pero Diosaxa walja cosanakwa churawayitu, y aban... nanakaxa wal yuspakarapxaraktxa, kuntixa Diosa churapkitu ukanakatsa. Nayax janiw pienskayäti Alemania markaru viajiñatakixa. Refugiadonakan Alemanianxa mä videowa nayarus khitituxa. Mä uruwa Alemaniankaskayätxa. Ukkhaxa mä evento lurapxañaxayätwa. Uka Alemania pastoraxa wali llakistänwa uka uruxa. Uka uruxa pronosticasaway walipini jichhüru jallux purintani satänwa. Uka refugiadonakaxa janiw awtunïkänti, uka urusti wali maravillosopini pasaway, janiw jallux purinkänti. Pastor ukax sänwa. Khayanxa janiwa uka pronóstico maykutsa pantjaskiti, pero uka urusti, uka urusa cantarakiwa refugiadonakanxa, uka uruxa, uka refugiadonakaxa uka paisanxa. Iglesia de Frankfurt, ukanakax alojamiento wakichayatana, ukax katuqawapxarakitana gobiernotsa, gobiernox yanaparakinanwa, ukat wali kusa kusitäpxänwa. Cha Ucrania markansti, mä grupo de danza uka jutantänwa Ucrania markata. Janiw jupanakax puripkaspati Ucrania markatxa Corearuxa, pero jupanakasti visa de Corea uka katuqapxatana. Punipxänwa, waljanakawa patrocinapxatana, uka Corear puriñataki. Ukat walja maravillosa cosa lurawapxaraktxa. Mayniru sirukasinsti, mä jaqiruka jani Diosaki ukarusti, taqi chuymampi jiwasax siruntanxa, uka jaqix wali kusitaspawa. Diosar serviñaxa ukhamarakiwa. Mä asunto personal, aunque sea millonario, aunque nayarus saritaspaxa, nayatis Diosar servika ukhaxa, sapa kutiwa, nayatixa jalaqtxarakirista Diosatxa. Aunque problemikcha Diosaru, uka janiw ukhamäkiti. Abraham ukaxa kun Diosan promesaparuwa jakawayi. Pero Lot ukas yatirakinwa, pero jupasti yaqha chiqaruwa, tierra de Sodoma y Gomorra uka markaruwa sarantawayxaraki. Ukatxa aparasawayxapxarakiwa. Ya, pero Abraham ukasti, jupax q'al perdewayxi, pero Abraham ukasti salvir sararakiwa. Pero jupaxa ukanakwa permanecekiki, jupaxa maldición katuqañampakti, ukatwa Diosan angelanakapaw khitaraki. Lot ukaruwa salvir khitaraki. Pero pä chachanakapawa, uka yuqch'anakapawa quedasi, ukatxa mistanirakiwa Sodoma y Gomorrata. Uka Loten warmipasti qhiparu uñtasinwa, ukat mä estatuawa quedasawayxaraki, ukat vidapasti q'ala miserablepinïxänwa. Kunasatix salvación katuqawapki ukax. Maynix janiwa jakkaspati kuntixa jupa munku ukhamarusa. Kunasatixa Diosaxa jiwasan Diosasäki ukkhaxa. Taqin jiwasan problemasa katuntiwa, jupawa resolveway taqpacha. Akax 60 maranïwa, nayax salvación katuqawaytwa, aka 60 maranwa Diosaxa, kunjäm nayar yanapitu ukwa jumanakar cuent'apxarisma jichhaxa. Nayax janiw kunäkti. Pero kunawsatix nayax aka evangeliotakiwa trabajta, Diosawa punkunak jist'araski, uka wali increíblexa. Taqpach jilanakax amparat katuntasina jilanakaru, nayaxa Diosäkaru khitirista. Chikatax sapxarakiwa, nayax perjudicarakiwa, qullqisa faltarakiniwa, ukatwa k'arisipxarakiwa. Kawkiris problemaxa. Pero ukham jaqinakaxa, Lot ukham jaqinakäpxiwa. Ukxa sumpinwa yatiraksnaxa. Jilanaka, kullakanaka, jilanaka, Lot ukasti. Janiwa Lot ukaña, aktatax. Awisax sarraktanwa. Aka aychar janirakiw leyktanti, janirakiwa urktansa. Janirakiwa ukham maynixa sustjasiwa, Diosar kutt'anisinxa. Maynixa jakiñapawa kunjamti Diosa munki ukhamaru. Ukatwa Diosaxa Abrahamarjamawa, uka Abrahamaruwa Diosaxa jumanakaru cambiapxätamxa. Jumanakatixa wali importantekixa Diosa, qullqitxa Diosats juk'ampixa, yaqha kusanakasa wali importantekixa. Wal jumanakaki, jumanakatixa ukampi qatatiyasipxatixa. Jumanakax janiwa facilakpinwa apartasipxat Diosatxa. Pero jiwasan chika chikasansti. Diosan serviñaxa wali bendituwa. Wal jaqinakawa. Wal jaqinakawa sarapxaraki. Mä k'it pasan janiw uñjawayxtanti iglesianxa. Kunasti paski ukaxa, aka janiw interesan utjarakita, Satanasaw ukanakaruxa, ukhama Satanasaw ukhama lurwayxaraki. Ukatwa Diosaxa uñt'ayistu, Abraham y Lot ukanakar uñt'ayistu. Jiwasatixa sarawaytanwa aka Lotin thakhipanxa. Jumanakax problemapxätawa. Wali vergonzosarakiniwa vidanakamasa. Pero jumanakatixa Diosar munasipxät ukkhaxa, jumanakatixa Diosan voluntadpar sarapxät ukkhaxa, taqikunasaxa Diosankaniwa. Jiwasaxa katuqawaytanwa bendición. Jumanakaxa aka Diosana bendición katuqapta, Diosax glorificata. Wali jaqinakawa aka Canaán markaruxa sarantawapxa. Pero Lot ukasti Sodoma ukaru sarantawayraki. Jupaxa iwijapas wali ch'itikiniwa, wakapas wali jach'arkariniwa, waka qallunakapas wali jach'anakaniwa, ukaruwa quedasway. Jupax janiw piensawayxiti Diosatxa. Diosan nayrapanxa janiwa walïkänti. Pero finalmente Lot ukaxa destruitänwa. Abraham ukasti Diosan bendicionar katuqawayraki. Janirakiw yuqanïkänsa, Diosaw churawayi yuqapsa. Ukham jupaxa Jesucristoxa wali uñjawaytanwa, Jesucristo uñjawaytanwa. Hermanos, Jesucriston wilapampiw jiwasax qhispiyatätanwa. Ukatwa gracia uka bendiciones katuqawaraktanxa. Jumanakax amén sapxasmati. Aka salvacionxa katuqawaytanwa Diosan graciapampi. Janiw khitisa entiendiwaykistuti, pero jupaw entiendiwayistu. Aka graciaxa katuqawaytanwa por la gracia del Señor, ukampiw entiendiwaytanxa. Jesucristowa jiwasan dueñosaxa. Jesucristoruwa serviñäni. Aunque dificultadanakas utjaniwa, jumanakatixa siervos de Dios ukäpxätaxa, kunaspansa Diosawa bendecipxätam jumanakaruxa. Kunasatix nayax qallantawayta aka escuela misionera qalltawaykt ukkhaxa, janiw nayax mä capacidad utjkänti, janirakiw situaciones utjkänti qallantañtakixa. Diego Padun ukanxa, 1976 uka maranxa qallantawaytwa escuela misionera ukatxa. Pä estudiantempiw qallantawaytxa, kimsampiwa, kimsa estudiante, kimsa warmimpi pä chachampi phisqanipxäta. Jichhaxa número 83 ukankxapxtu. Pero jupanakasti siempre anunciapkti aka evangelio aka mundo entero. Todavía yaqha paisanakawa jani utjkiti, pero sapa kutiwa mantantasawapki ukax walja mantantasipkaraki. Juk'atukata Diosax wal kusisi, ukatwa Diosawa yanapistu, wal obraraki. Diosan amparapampi Jesucristompi jiwasaxa sarnaqtanwa. Abraham ukham jaqiruwa bendición katuqañana. Nayax wal muntwa codicia del mundo. Ukanakarutixa jiwasaxa quedawatani, Lot ukhamarakiwa quedawxañana. Ukhamaw jiwasaxa jalaqtawxañana. Aka bendicionasti aka hermano de Canaán ukaru abundawaypan aka bendicionasti. Yuspagarapxsmawa. Orañäniwa. Yuspagarapxsmawa, Dios. Jumaxa permit, jumaxa palabramsa churawayistawa aka Pastor Ock Soo Park ukat. Jiwasan vidanakasasti Diosa manifiestpana walipini. Nanakaxa ukhamrakiw jalaqtapxta aka tentación, diablon tentacionaparusa. Jupaxa jalaqtayistuwa aka thakitxa. Jupaxa irpaqistuwa chuymasatsa, aka graciatsa, ukatwa jalaqtayistu aka situacionarusa. Yuspagarapxsmawa, yuspagarapxsmawa aka palabramatxa. Uka siervo jani Lot ukhamäkiñati sasina aka siglonxa. Juma siervo uka por la gracia de Dios, Diosan chuymapampi, Diosampi sarnaqañäni aka mundonxa, aka evangeliotaki jakañäni. Yuspagarapxsmawa, Padre. Ukhamaraki aka arumanxa yuspagarapxsmawa aka taqpacha vidanakapata, taqpachanakarusa. Wali importantewa jiwasan chuymasaxa jumanakan nayraqanamatxa. Yuspagarapxsmawa, ukhamwa orapxta en nombre de Jesucristo. Amén.